NPP Women's Front Jowai Block, ha ka 18 tarik u Risaw 2025, ka la hiar sha ka shnong Niriang, West Jaintia Hills District, na ka bynta ban ai jingïarap ïa ka longïing kaba la mad ïa ka jingjia ba sngewsih ha u snem 2024. Kum ban shu pynkynmaw, ka kmie jong katei ka longïing kaba kyrteng ka Wampher Suting, ka la duh ïa la ka jingim na ka daw ba ka la shah thang ha la u lok lajong, ha ka 26 tarik u Risaw 2024. Bad ban ïeh noh shadien ïa ki hynriew ngut ki khun ba dang rit, kaba ïa ki mynta la peit la sumar da ka mei ïeit, ka Kong Hiar Suting. Ha kane ka jingleit jngoh, ka NPP Women's Front Jowai Block, ka la synñiang ruh ki lad jingïarap sha kane ka longïing, kynthup naduh ka pisa, ki jingbam, ki jaiñ ki nep, ki sopti bad kiwei kiwei. Shuwa ban aiti ïa ki tiar sha kane ka longïing, la don ka jingïalang lyngkot ba la pynïaid da ka Kong Larry Lamare, General Secretary ka NPP ka District West Jaintia Hills, ha ryngkat ka jingïadon lang u Waheh Chnong Niriang, u Pynhunlang Mukhim, lem bad ki dkhot ka EC Chnong. Halor kane ka jingwan jngoh bad u synñiang jingïarap na ka liang ki nongïalam ka NPP Women's Front Jowai Block, lyngba ka President ka J Queensland Nongrum, ka President, ka la ïathuh ba kane ka jingwan jong ki ka long kum shi bynta ka jingsngewlem bad ban wan ai mynsiem ïa kane ka longïing. Na ka liang ka yong nga, wa na ka liang ka yong i, waroh ki man bei ki u da wan ynne ka sngi. Hei wow yoh i u wan nam, ha wow yoh i u wan i ka jingsñiaw lem, na ka bynta kani ka yung kawa em hapoh kani ka chnong Niriang. Ha ka jingchem lanot ka yong ki, wa ka jingsñiaw sih kawa kthang. Ta kong, kam ka beipun yong ki ni ki khynnah. Han la man ka bru kum pha mu biang u joh i tæ i man bru yong nga. Tæ i na ka liang ka yong i le. Bo i ka jingduwai wa kyrpang na ka bynta yong phi wa kini ki khonswet kiwa da e noh ka bei ki cha din. Ha ka wow Blai Kynrad u emlang u chirup phi. Wow yoh phi ya ka met kawa chait kawa khiah. Ha kawa da tip i phi kam ka beipun. Da em ka jingkit khlieh kawa khiah tam. Na kawa ka, ha kawa kam mon u ye phi pynheh pynsan ya kini ki ksu ki yong phi. Tæ nga kyrpad ya phi kong wa sñiaw bha, kur un cha u Blai, bo ka jingduwai, met la bat step. Ha kawa u Blai u ye u yarap ya phi. Wei wa i kam kiwa ngait. U Blai chisien wa da kor un phi cha o. U Blai ha ka wi ka sngi daw jubab o ya i jingduwai i yong phi. Ha kawa u ye biang phi u yoh ya ka yung kawa pynthymme. Ka wow yoh phi ka met kawa chait kawa khiah, ka wow hoi bru hoi pran phi. Ha wow ye phi u yah luti ya kini ki ksu ki yong phi. Ha ka luti kawa bait, wow lait ki na i jingma i jingmynsaw kiwa em hynne ha pyrthai. Ha wow ye ki u lai ka jingim kawa bait. Ha wow pynsñiaw bha ki ya ka mon kawa khooid ka yong u Blai. Tæ na ka liang ka yong i waroh. I ynne ka sngi wan i heini. Ha ka wow chim i chibynta. Na ka liang ka yong i kam ki man bei yong ka Women's Front NPP. Ha ka wow wan i wow ya salok, wow pynchngaiñ, wow pyntngen ya kani ka yung ka yong phi. Kat wa kam tæ kong, kamwa thoh ki ha ka Bible. Na ka jingrwai yong ki Salm, ka lynnong kawa 121, ka dkhot kawa nyngkong kawa ah. Ngan khmih ïa la ki khmat sha ki lum, nangno ka jingïarap jong nga kan wan. Ka jingïarap jong nga ka wan na u Trai u ba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Kat wa kam tæ kong, jar la ki jingngait, sñiaw bha, e ti lut ka jingngait ka yong phi. Pynkham kti ki ha u Blai. Nei bha ha u Blai, em, em i wi wot le i wom ye. Ha u Blai du i wom ye bha. Kiwei ki ba la ai jingkren ki kynthup ïa u Waheh Chnong bad na ka Kong Angel Syngkon ka ba sah marjan. Sñiaw kwah u ong wa i na liang yong ka chnong le mem e i. Kat wa ye i bor, kat wa ye da yarap i na liang yong i ba sem, da emlang chirup chirup i na du i por wa ka jut chitom bo. Bad ha du wa em ding ne ni da ju emlang ju ya. Emlang i chirup wa yong ka sem wa ka mon u yarap. Kat wa ye wa lah na liang yong ka chnong le kamjooh. Tæ nga itæ donhi u kwah u ong i phi da pynpaw ka jingsngewnguh ya phi wa lyngba ka jingtip wa yoh phi na kani ka pratkhot yong phi na chnong i. Tæ sngewthuh kani toh ka jingwan yong phi man ka kawi na kawa chnong na ka jinghikai kawa u Blai da hikai u kamon ya i para bru chini chi pyrthai, kamon yarap ya ka emkam ka jingyarap khamtam ka jingtyngkhuh kam kani ka yung sem kawa sah khonswet. Ko em i jingkulat nong no kam ong ter kom. Tæ kani toh ka jinghikai nga sngewthuh ko wa u Blai da hikai u nadooh na em chini chi pyrthai u yarap i ko duk ko duk i ko jut chitom ngam ter ter. Tæ kani toh ka nuksa wa phi le kamjooh kam ki manbei na liang i Women's Front wa bot phi. Tæ ngam ong i chibun ka tin tæ nga na liang i kam ka chnong ka thaw ni. Tæ buh i ka jingduwai ka jingkyrpad i liang phi wa nang lai chaphrang nang yoh di chai nang. Nang yoh jingmaya wi wi bad kamjooh nang lai wi di gluti yarap. Ye ko emkam ye ka jingyarap ha ka leng sodong toh do hini hynrei ki wi wi le ki manyung kiwa tyngkhuh mdo mdo i ki kai ni jingjia ni won won ko emkam ka jingyarap. Nang noh ki jingyarap khnang u man ka jingim sim ye i para bru ha pyrdi yong jingkulat ka jingchem kam ni man ka jingim sim na ni. Pynong na chisien kut kulat hynrei man yoh i chem kam ni yoh i klam yoh i jingyarap yoh i kyntu i kynrong wi wi man ka jingim sim ye kiwa yung ki sem wa tyngkhuh ko ya ki jingjia kam ni. Ha ka 26 tarik bnai u khyndai 2024, da chah thang kani ka manbei ha u pa ki khon yong ka. Hei tei por iwa wan nyngkong o, iwa kylli ya ka. Ha kani ka manbei, ha kani ka yung. Wa da pyrtuit ka wom phær sting. Em nut ko khana ya nga wa ka chah thang ko, u pa ki khon yong ka. Nei tæ, kamwa chi ti yaw, ar ti yaw. Da libuh ki ya ka cha chnong put. Tæ, hei tei por, em yoh wan. Ha ka sien ko wa ar ko, da wan ka nei tæ. Tæ, da tip ki ya nga. Tæ chim kti ka kam ka wi na kam du ha yung ha sem. Tæ da lai buh i ka cha Civil Shillong. Kamwa neh ko hei tei por kamwa ar bnai neh ko ha Civil. Yoh kamwa kaw chait ko. Nei tæ man mi ka nei tæ. Kwah ko liwan cha yung, liwan ka ha yung. Man kamwa ar ti yaw neh biang ko ha yung. Hadien nei tæ la libuh wan ka chim mani. Libuh wan ka hani krim. Po hani krim neh ko kamwa so bnai. Hei jingpait jingyoh yong nga man im kani ka manbei hei jingkordit wa ki kti yong ka pan ar liang em di di inkhaw. Wa i doh yong ka waroh chi rynjing mchna di. Wa i khmat i khut yong ka mchna di waroh chi rynjing. Wa mtoh hi re le doh ka chru u khon ko heipor ba ko u chah thang u khon yong ka le di yu nei ni. Tæ kamwa so bnai neh ka hani krim. Hei jingkordit, i jingim iwa kyo soh sat iwa mtoh di wa ki. Kat da hei man bru iwa mye u biang. Han pyrdi i jingsumar yong ka chnong yong ka hospital ni krim ka. Dang kwah biang ko liwan cha yung. Wa hei jingsngew yong ka iwa msngew ye di ko chah i tæ jingjynjar yong ka. Manda poi ka cha yung, kamwa ar bnai neh wan ko ha yung. Hadien nei tæ khlad wan ko ha yung ha sem yong ka, chru wa ka bei wa ki piyu ki khon ki kti yong ka. Kani ka manbei nadooh chah thang ko ha u pa ki khon yong ka, im ko phra bnai hei jingim iwa kordit iwa soh sat. Iwa ju ki um khmat i ka ha wa pait. Ha manda yap ko, manda khlad ko nei ni. Yoh wa pait o hei jingim yong kani ka beipun yong ki, kawa ri ka sumar i kini ki khon kiwa nrungut. Yoh i jingim yong ka kamwa, hei jingpait yong nga yoh kamwa em por wa kaw doh ja ka pli bam ni da heh da tymmen ko. Ka kat wa kam tæ kta ka mynsiem yong nga. Tæ ha katu ka sngi wa phi hi pha phi ya nga wa wan o wa emlang o ha katu ka meeting yong phi ha Jwai. Tæ da pynap da pynsngew skhiat o ya phi ya jingeh ya jingchem yong kani ki tre yung heini chnong yong i. Yoh phi kam ki manbei mar sien pyntip o mar sien khana ya phi. Yoh pdiang phi kamwa khyrngiat kamwa yoh tdong ksaiñ. Wa phi skhiat phi yam tip phi hei ti por wa kani ka manbei chem. Wa chem ka yeini jingchem yong ka ni. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei ba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphñiang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha, kam ktah ïa ka dur jong ki mar bam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha, pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.